راج ئنا وجہ غان یا ہندا راج ئکن جدوجہد کننگ نا پاداش آ بند کننگ مسنے۔ ای تینا ایڑ ئنا کیس ءِ اینو اونا بلوچ راج نا مونا ایسنٹ۔ بلوچ راج نا مونا ایسنٹ تخانٹک۔ انتئے کہ کنے پاکستان نا دا جسٹس سسٹم یا انٹرنیشنل ادارہ غاک اریر، اوفتیان ہچو امید اس اف۔ داغان مست ننے ننا باوہ نا لاش ءِ تننگ مسک۔ او اوڑے دا پاکستان نا جسٹس سسٹم یا انٹرنیشنل ادارہ غاک ہچ کننگ کتور۔ گڑا ای تینا ایڑ ئنا کیس ءِ اینو تینا ایڑ ئنا راج ئنا مونا ایسنٹ کہ کنا ایڑ ئکن توار ارفبو، کنا ایڑ ئنا توار جوڑ مبو۔ کنا ایڑ بیرہ کنا ایڑ اف یا کنا لمہ نا مسڑ افک، او دا راج ئنا راجی راہشون ءِ۔ او اگہ اینو بند کننگ مسنے، گڑا ہمو نظریہ نا وجہ غان بند کننگ مسنے۔ بلوچ نا ہمو توار مسنے، او اسہ سوچ اس مسنے، او فرد اس متنے۔ او تینا کل گڑاتے، تینا زند ءِ، تینا جوان انگا زند ءِ، تینا پرآسائش انگا زند ءِ، کل گڑاتے اسہ سائیڈ آ تخا، او کل آتے کہ ارے بلوچ راج ئکن ندر کرے۔ اینو بلوچ راج نا ذمہ واری ءِ کہ کنا ایڑ کن توار ارفے، کنا ایڑ نا توار جوڑ مرے۔ او ای خواست کیوہ نمے آن کل آن کہ کنا ایڑ تون اوار ہمو توار اک کہ نم کن توار ارفینو، نما توار جوڑ مسنو، اوڑتون اوار بیبرگ مسنے، یا شاہ جی مسنے، یا بیبو مسنے، یا بی وائی سی نا ایلو بندغ آک مسنو، یا گلی کوچہ تیان ہمو بندغ آک ہرفنگانو، اینو جیل تا تہٹی یا زندان تا تہٹی بندو۔ ہمو کل آتے کن نمے توار ارفوئی ءِ۔ ڈاکٹر ماہ رنگ بلوچ بیرہ اسہ فرد اس افک، او اسہ نظریہ اسے، او اسہ فکر اسے، او اسہ سوچ اسے۔ اینو ہمو سوچ قید کننگ مسنے، ہمو نظریہ قید کننگ مسنے، ہمو توار قید کننگ مسنے، گڑا ڈاکٹر ماہ رنگ نا توار جوڑ مبو۔ ڈاکٹر ماہ رنگ تینا کل گڑاتے نم کن و دا راج ئکن ندر کرینے۔ ننے دا پاننگ مریکک کہ چپ کبو، توار ارفپبو، ظلم ئنا خلاف توار ارفپبو۔ او انت اس کہ مننگے، اوتا مونا کاٹم ءِ تینا شیف کبو۔ توار ارفنگ اسہ جرم اسے، بے گناہ تے کہ توار ارفنگ اسہ جرم اسے، یا ہیت کننگ بغاوت پاننگ مریکک۔ او ہندا تا وجہ غان کہ ارے کنا ایڑ بند کننگ مسنے، ولے نن پانہ کہ نن تینا ایڑ ءِ تنیا الیپرونک، کنا ایڑ تون کنا ایڑ ئنا راج سلوک ءِ۔ او راج کہ ارے ریاست نا مونا ہچ وڑا تینا کاٹم ءِ شیف کپروئے۔ او ای نمے آن کل آن ہندا خواست کیوہ کہ ڈاکٹر ماہ رنگ بلوچ تون اوار کل آتے کن توار ارفبو۔ او اسہ فرد اس افک۔ او ہندا وجہ غان قید کننگ مسنے، اونا ہچو گناہ اس افک۔ اونا گناہ بیرہ دادے کہ او ہمو لمہ تے کن توار ارفینے، او ہمو لمہ و ایڑ تا خڑینک تے صاف کرینے کہ ہمو لمہ و ایڑ تا مہروان آ بندغ آک سال تا سال زندان تا گواچی او۔ دا ظالم آ ریاست اوفتے زندان تا گواچی کرینے۔ او ہمو ایڑ تا خن تا خڑینک تے صاف کرینے۔ او ہمو لمہ تے بغل کرینے۔ او ہمو لمہ تا سہارا جوڑ مسنے۔ اگہ ماہ رنگ بلوچ اسے ننا خاندان نا بندغ اس مسکہ، گڑا نن مننگ کریکہ اودے اینو توننگ کرینہ، مننگ کریکہ نن اودے پارینہ کہ نی ریاست نا مونا تینا کاٹم ءِ شیف کر۔ ولے او خاندان ءِ بیرہ ارفتنے، او مچ آ تینا راج ءِ ارفینے۔ اینو جیل ئنا تہٹی اوتو ہرا رویہ تخنگ مرنگے، او ہرا سختی کننگ مرنگے، ولے اونا ہندا جواب ءِ کہ کن تو کنا راج سلوک ءِ۔ او ای تینا راج ئکن دافتا مونا تینا کاٹم ءِ شیف کپروٹک۔ کنا توار ہندن بڑز مسنے و کنا توار تینا راج ئکن بش مریکک۔ ای نما کل آتا منت وار اٹ، ای تینا ایڑ ئنا مہروان آ راج ئنا منت وار اٹ۔ ہمو راج کہ ہمو راج ئنا ایلو آن کنا ایڑ بند ءِ اینو۔ ای داڑے تولوکا مستونگ نا مہروان آ مخلوق نا منتوار اٹ۔ مکران آن ہلیس سیستان اسکا ہر ہمو بلوچ چنا نا منتوار اٹ کہ او عید تا دے آ روڈ و سڑک تا زی آ پیش تمانے، کنا ایڑ کن و تینا راجی راہشون تے کن توار ہرفینے۔ او داڑے تولوکا بی این پی نا قیادت نا منتوار اٹک۔ سردار اختر جان نا منتوار اٹ کہ دا سخت انگا ساعت آ تینا قوم اتون، تینا قوم انا بندغ اتون سلوک ءِ۔ او ننے ننے اسٹ مروئی ءِ، ہندا اسٹی کہ اینو کنا ایڑ کہ ارے، ہندا بلوچ نا اسٹی کہ ہندا بلوچ نا فرق و درک نا ختم کننگ کہ کنا ایڑ اینو زندان تا گواچی ءِ۔ ہندا فرق و درک ءِ ختم کبو، اسٹ مبو، او دا ریاست ءِ جواب ایتبو کہ ڈاکٹر ماہ رنگ تنیا افک، ڈاکٹر ماہ رنگ نا مونا اونا راج سلوک ءِ۔ او ون گدرینگ آن مست اونا راج آن گدرینگوئی ءِ۔ ای داڑے تولوکا ہر بلوچ نا منتوار اٹ۔ او ای نمے آن اندا خواست کیوہ کہ دا ظلم انا خلاف بش مبو۔ اخس کہ توار ارفرے، ہموخس توار ارفبو۔ ولے تینا کاٹم تے شیف کپبو۔ ہمو خلیس ءِ اتپبو، تینا تہٹی جاگہ کتفبو کہ ہمو خلیس ءِ پرغنگ کہ کہ ارے، کہی ورنا غاک و کہی بندغ آک تینا کل گڑاتے قربان کرینو۔ او ریاست اندا گڑا ءِ خواہک کہ پدا بلوچ نا تہٹی ہمو خلیس پیدا مرے۔ ولے خلوئی اف۔ تینا بلوچ نا چنا چنا کہ و تینا ہر راجی راہشون کہ، ہر بندغ کن توار ارفوئی ءِ۔ بلوچ مزاحمت زندہ مرے، بلوچ راج زندہ مرے۔ منتوار۔ ماہ رنگ بلوچ اسہ خاندان اسے نا فرد اس مسکہ۔